ఇప్పుడు ఏవైతే టీమ్స్ ఉన్నాయో, ఇంతకుముందు మేము అలా అనుకున్నాం, వాళ్ళు డ్రెస్ అప్ తోటి ఉండాలి. మనోహర్ సార్, సార్, సార్ రండి. आतिक भाई को राम राम। नेडो कतरिते तुकाराम साहब 21 तुनु इंदरवेली पोराटम जंक्शन आता, रेडी आता। अस्के गवर्नमेंट आदिवासी बारी पिक्चर वेले पोराटम कीसी पिक्चर वेले इना कीतेरु। अदेन लासी वेरु निजामाबाद आरडीओ मत्तोरु। अस्के गवर्नमेंट वोनु इगे सार कीता, सार कीत पजा मावकुनु समदी पूरा नार नाटे तिरिसी, नार नाटे, ओना हायमने बदल इद्दके विलेज गोंड वेलफेयर ऑफिसर इंजर नेमिंची हर मंडल तुन वरुरु गोंड वेलफेयर ऑफिसर इर्सी समदी ऊरु मा आदिवासी ना काम कीसे मत्तेरु। ऊर बदल इद्दके अद टाइम नगा तुकाराम साबु राय सेंटर 82 तुनु राय सेंटर ओपन कीतोरु, ओपन कीसी राय सेंटर नेमि कीतोरु। अदु टाइम नगा सार मेडी, सार पाटलाल, नार पाटलाल, देवरी, गट्टेल, इदु तुकाराम साबु, अनि गादिगुडा भीमराव साबु, रंगू पाटलाल, वीरु तयार कीते, तयार कीसी राय सेंटर 82 तगा तयार कीसी राय सेंटर ताकुसने, ताकुसने के राय सेंटर तगने विजंग सींदिरु, समदी विजंगिना राय सेंटर तगने पुलपुल आई, ठेठरे आई, जोन्ना आई, कापुस पड़े आई, समदी राय सेंटर तगने तुकाराम साहब सीतो। अद प्रकारो इनके ओन सीलो ता बताई सीले, अदे लासी इनके भाय चोकोट ना काम कीतोर। ओन तरफो नना कीतोना। हर राय सेंटर तगा ओन पजा उच्ची सोंजी एयरपोर्ट मीटिंग कीमन, मुन्ने भजन, ओर तबला पाईमन, नन पेटी बड़ू से भजन इनवा। इनु इके गिरे मतलब प्रोग्राम कीतो ये, राय सेंटर तगा ट्रेनिंग सेंटर, भजन ता ट्रेनिंग सेंटर इर्सी नरसापुर, जामड़ा, बगानपुर, मथड़ी, इनो नुलपेट नुलपेट को भजन तार की ट्रेनिंग कीतोरो। इदु इन ताकुस्तोरो, समदी चोकोटना काम कीतोरो। वोना मरमिंगो नन्नाये मुन्ने आसी, मा बयलो तंगे नन्ना मुन्ने आसी, वोना मरमिंग नगा कीतोमो, बोरंग विडिंग को मतेके सुड़सी मदनिरो। इदु वेसो तुकाराम साहब ना भाय चोकोट मत्ता, अनि पूरा नाहकना डंडारी दिवाड़ी तुनो इद जागा तगा, इगेने येंदुसनुरो, 30, 40, 50 नाहको डंडारी, इगे मीरी किसी येंदुसनुरो, समदिरे झलका उंदी यारा ना इंजर समदिरे गुसाड़कुन, गुसाड़कुन येंदुसी उंदे, उंदी बारुंतन पिट्टे बोंगरम, 81 तुन पिट्टे बोंगरम वातोर अस्केने, पिट्टे कूड़ा ट्रेनिंग कीसी दिल्ली सार कीसी मत्तोर गुसाड़कुन। अद गुसाड़कड़ा का पद्मश्री वेनको, मतलब कनक राजुन वायवा अद टाइम ने नन्ना डप्पा तोनो। डप्पा यो नन्ना, वोर गुसाड़ी, वोन पद्मश्री वाता। अद हायमने ईतल अद काम तुकाराम साहब कीतोरो। बति वोरु कनक राजुन तपोड़ंदो, नावा नन्ना बगते पासेरो, मूरनगा पासेरो, बड़कतुन पासेर करितोन इंजरिंदु बति तप्पु आंदो। तुकाराम साहब समदे कीसी कीतोर आंदो। इदो सभा मुखंगा मी अंतन समदिरकुन, जास्ती टाइम सिले बाईके इद्दे उच्ची मंता, समदिरकुन राम राम।